Jodi 2026, 2027 ara:so YouTube channelko kuligélam, long timepé dumon idang mílo, ba no YouTube channel kulitubo, kintu views ama ba subscribe kama. Émpidolom sé video sém, séko séko YouTube channel anupé kuligélam ba kulila lénggélam views aru subscribe kama mílo, aru séko anupé édé YouTube channel solainídang mílo, ba YouTuberpé inídang mílo, sé video sém A to Z kala duto. Nolum édémpiné dui tinitangko setting lubiyé, noluk video kídísin views ayé aru subscribe bariyé. Aru anu YouTube channelko kulitu mílo, édé YouTube channeldém kapé solaipénamén, aru YouTubedo kapiné videongém upload pénamén, édémsin nolum lubiyé. Émpidolom prothompé jodi YouTube channel kulitu mílo, ba no YouTube channel kuligélam, émpé dui tinitangko video upload tumílo, émdaggom no eta videoko bonaipo payé. Prothom videodé hoise introduction. Introduction videodém no kapé bonai payéné, kapéné émyémílo ngolu school collegekolo notunpé gayémílo, anupé gayémílo. Jene ngo silo 10dém pass tang, ngo collegekolo gadung. Collegedo gayémílo, odo mastordé introductiondém émpakém bimodak. Kapéné émyémílo no kolo dudang, no kami no kon, no kapiné agerém aipé médang, édémbulum émpakdém tattak. Édémpé sé YouTube channel sésin idak je, nok YouTube channeldo prothom videodém no upload dolom nok doyingém lubisulang. Édé videodém kapé bonai payéné nokké, jene no mésuyé je ngo édé video bonaila ngokké subscribeéi kama, ngokké ba viewsé kapayén. Viewsdok légang édé video bonaipéla gíma:ng ba subscribedok légang bonaipéla gíma:ng. Just nok édé videodokki nok édé Mising réngam ba nok édé YouTube channeldok, kapéné tani kídídém nok kangkinsupo payé. Émpidolom édé videodém bonai mílo jodi, nom jodi odogéi aipé mémílo nok channeldém subscribe ne ba nok édé videodém share ne dorimayé. Kapéné émyémílo édé videodém kapé bonai payén. Émpidolom prothompé nolum lubiyé. Prothompé bonaipo payé je, nok channeldok légangé, édé first introductiondém, émpak: Kolopé Mising réngam kumríksudung. Ngok amin Joyonto Mili, ba nok amindém misin minadak, ngo aké bikhoilok ngo lusupé. Émpak: Lopé kumríksudung, Mising réngam, ngok amin Joyonto Mili. Ngo dudak Gunahoti Tonusuk doludo, ngo porila dung ba ngo porimapé dung. Édok bikhoisin no lulayé, jene ngo porila dung class 10do. Émpidolom ngo anupé YouTube channel ako kulipé émna médung, sé YouTube channel sém nolu émpaké subscribe bilangka, émpaké aya bilangka. Nolum ainé ainé contentém bipé, ainé ainé dolulo léngkan bipé, ba nok dolu manggom ba no okai videoko mébodang mílo odok bikhoyé no lulayé. Émpidolom prothom hoise introductiondém binamdé. Introductiondém nolu kangkanopé bilang, odo noluk video kídídé ba viewsdok légang nolu édé introduction videodém bonaimapé, noluk videodé oitu kapoyémílo odogéi nolum kangkinpésin pare. Prothom aru second, aru léduké léduké doyingé baru. Lédupé introductiondém bonaitakbo, nok aminém lubisutakbo, nok dolungém lubisutakbo, mane nok dolungém lubisutakbo, nok aminém lubisutakbo, nok agerém geraipé médang édémsin lubisutakbo. Kintu lédupé mépayé, léduk videodém ngo okoko upload yékun. Jene no nok kokangém tuition modak, nok tuition monamdémsin no recording gélam videodém upload ladak. Jene no, ngo silo ukum kísok bikhoi kídídém apin oying monam, apin oyingko modak ngo. Néng oméko ba, néng omédé. Néng oméko mílo ba ngo apin oying modak, édé apin oying monamdémsin no léngkan gélam, videong YouTubedo upload layé. Aru no jene no cricketko aipé médak, cricket kelinamkosin no recording gélam, no édém cricket kelinamdémsin no upload layé. Aru dung, bojérungko dung édémpiné, jene no mobile níjodak. No mobile níjola setting betting édémpé tékko agerém no mobilelokkém kindak. Édé mobile kídídok nínam kídídémsin no recording gélam, nok videodo, nok YouTube channeldo upload layé. Aru no jene silo, jene ba ngo cinemang kajo, cinemang kadak aipé. Cinemadé aipé kahini kadagai, aipé kapodagai. Odok bikhoisin no review gélam ba, no dé, édémpiné moviedé édémpé idak, émnasin no video bonailayé. Émpidolom, sékosin YouTube channel kuligélam ba YouTube channeldém sékai anupé kulitu mílo sékosin lédu lékorsuyo, kapiné nok asin nok ménam, nok asin nok ménam videodém nok angkanpé mogélam YouTubedo upload tok. Editing kídídémsin ikisu payé, editingém ikisu payé, thumbnailém ikisu payé, SEOdémpé émpakdém kinnam légangé, ngok channel sém subscribela létoka, nolu ngo A to Z ngo lodém video bitíla dupé, nolu ngok channelsopé anupé gadumílo subscribe légéla lélangka.